หันไปทางพ่อทางแม่ แล้วก็หันข้างไปหาพ่อแม่ หันข้างไปหาพ่อแม่นะครับ ใกล้ๆกันเลยครับผม เข้าไปใกล้ๆ พลิกโต๊ะก็ได้ พลิกเก้าอี้ก็ได้ครับผม หันไปหาแม่ หาพ่อเฮาพุ่นล่ะ พวกเขาเรียกว่าขันดอกไม้ไว้นะครับ เราเชิญเขาพุ่นล่ะ พ่อแม่ก็ไปใกล้ๆเลย ตั้งจิตตั้งใจนะครับ เพราะว่าบางเทื่อบางที เฮาอาจจะเคยล่วงเกินพ่อแม่ ทั้งที่ตั้งใจและก็บ่ตั้งใจนะครับ เพื่อให้เกิดคำว่าเป็นอโหสิกรรมให้เจ้านาค ก็ขอให้เจ้านาค หมอบลงจักหน่อยนะครับ แล้วก็ว่าตามพ่อพราหมณ์เด้อ มาตาปิตะเร ปมาเทนะ ทวารัตเย นักตัง สัพพัง อปาราทัง ขมัตตุโนพันเต ข้าแต่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย บัดนี้ลูกจะได้เข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญ ก่อนบรรพชาอุปสมบท กรรมอันใดที่ลูกได้ล่วงเกินพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ทั้งที่มีเจตนา และไม่มีเจตนา ขอให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ได้อโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ โปรดลูก เพื่อความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ในการบรรพชาอุปสมบทด้วยเทอญ ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รับขันดอกไม้ไว้ครับผม รับขันดอกไม้จากลูกนะครับ นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงการอโหสิกรรมนะครับ ก็เว้าตามพราหมณ์นะครับผม อะหังขมามิ ตุมเหหิ ปิเม ขมิตัพพัง กรรมใดที่ลูกได้ล่วงเกินพ่อแม่ และผู้มีพระคุณไว้ พ่อแม่ และผู้มีพระคุณ ขออโหสิกรรมให้ลูกทั้งหมด ขอให้กรรมนั้นสิ้นสุดลง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ลูกจงมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เพื่อเข้าสู่เพศบรรพชิต และขออนุโมทนาบุญกุศล ที่ลูกจะบวชในครั้งนี้ ด้วยเทอญ ครับ ครับ ผมก็ขออนุญาตได้นำขันดอกไม้มาวางไว้ฐานของบายศรีครับผม ครับ วางแล้วก็กราบสักกัน กราบพ่อกราบแม่สักกันนะครับ กราบคุณแม่เข้าไปใกล้ๆนะครับ คุณแม่ก็ลูบหัวลูบหลังให้ลูกแน่นะครับ เป็นครั้งสำคัญในชีวิตเนาะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็หันหน้ามาที่พาขวัญนะครับผม สิให้ฟังลำนำนาคจักหน่อย เจ้านาคก็พนมมือไว้นะครับ พี่น้องเฮาคือกัน หยาดน้ำตา ไหลรินอาบสองแก้ม รอยยิ้มแย้มเปี่ยมสุขจิตสดใส ลืมปิติลูกจะครองของผ้าไตร ตามคันไล รอยบาทพระศาสดา เพียงครั้งเดียวที่หวังในชีวิต ขอตั้งจิตสืบสานพระศาสนา ลูกขอบวชตามรอยพระสัมมา เทิดคุณค่า พุทธศาสตราบดินทร์ เหนือพระคุณอื่นใดในไตรภพ หรือจะกบพระคุณแม่ให้พระบิน ข้าน้ำนมจากอกที่หลังริน หรือ จะสิ้นแม้นชีพดับรับวิญญาณ อุกาสะลูกขอลาในวันนี้ เพียงเพื่อที่แทนคุณพระศาสนา แทนพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา เลี้ยง ดูมาจนเติบใหญ่ใช่จากจร แม้เกิดใหม่เป็นลูกสักยะ ใช่ลดละอันแน่ที่สั่งสอน น้ำคำพ่อครูอาจารย์ยังสังวร ใช่ ตัดรอนเรียงร้อยถ้อยวาจี แม้นพลาดพลั้งผิดไปในครั้งก่อน ยังอาทรขอขมาลาศักดิ์ศรี ขอก้มกราบแทบบาทพระมุนี ตัวลูกนี้ขอลาศรัทธาพร เอสาหังภันเตอุกาสะ ศาสนาพุทธองค์คงคำสอน ละกิเลสตัณหาพระนิวรณ์ คือคำสอนแห่งองค์พระสัมมา ขอครองผ้าสีเหลืองเพียงครั้งหนึ่ง ขอเพียงพึ่งบารมีไตรสิกขา ครองผ้าของพระศากยะพระพุทธา ขอ บูชาองค์พระรัตนตรัย ขอน้ำตาผู้มีคุณอย่าได้หลั่ง จงหยุดยั้งด้วยธรรมนำสดใส ให้พ่อแม่มีสุขทุกข์ปลอดโรคภัย แม้นลูกไกล ให้สุขสวัสดี ผ้าสีเหลืองคือธงชัยอรหัต ประกาศชัดสู่ทางธรรมวิถี ก็เป็นหนึ่งแห่งไตรรัตน์หัสบดี ด้วยบุญนี้สนองตอบ ผู้มีคุณ ครับ ก็ขออานิสงส์ที่ลูกหลานบวชมื้อนี้นะครับ ได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขออานิสงส์ของการบวชจงอำนวยพรให้เจ้านาคทั้งห้า บ่ว่าเป็นนาคเก็บ นาคแม่น นาคโฟกัส นาคเม่น นาคพัด ให้ มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในชีวิตและก็หน้าที่การงาน ทุกๆท่านครับ ลำดับต่อไปก็คือขอเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญครับผม ขออนุญาตได้ถึงได้ เอาคุณแม่นำก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ทางหลังนำก็ได้ครับผม ครับ เอาเป็นโค้งมานี่ ทางหลังก็ถือว่าอยู่ในวงเดียวกันเนาะ ครับ สิบนิ้วขอนอบน้อม ประนมน้อมเหนือเศียร ขอกราบลงวันทา พุทธองค์ผู้ทรงเปล่า คุณพระพุทธขอยมาทรงธรรม คุณพระธรรมอยู่ทรง คุณพระสงฆ์ทรงอยู่สู้ขึ้นเป็นบ่เถา เรียนท่าน กำนันยอดชัย พิมพ์เจริญ กำนันตำบลลำพาน ท่านเจ้าภาพนะครับ คุณยายอุทิศ วงศ์มาศ ท่านผู้ใหญ่ชัยวุฒิ วงศ์มาศ คุณตาบุญดล ข้างวิพัฒน์ คุณตาสมชาย ข้างวิพัฒน์ คุณแม่คณิษฐา วงศ์มาศ คุณพ่อวัชรา วงศ์มาศ คุณพ่อสบวย คุณแม่ นิกุล วุฒิยาสาร พร้อมครอบครัว และก็ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่มาร่วมในพิธีบายศรีสู่ขวัญครั้งนี้ครับ กระผมบัณฑิตพราหมณ์ เมืองมน อุ่นสิม จากวิทยาลัยเชตวัน จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาจากอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้รับเกียรติให้มาบายศรีสู่ขวัญนาคเนาะ ในโอกาสที่นาคเก็บ นาคแม่น นาคโฟกัส นาคเม่น นาคพัดนะครับ จะเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบท หากการทำหน้าที่มื้อนี้มีข้อผิดพลาด คลาดเคลื่อนประการใดครับ ก็ขอความกรุณาเมตตาจากท่านนักปราชญ์ราชเมธีครับ ได้ให้ความเมตตาชี้แนะตักเตือน เพื่อให้การทำหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ต่อไปครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญ นาคทั้งห้าท่านนั่นละ ได้จุดเทียนขวัญที่พานบายศรีนะครับ ของตรงหน้าของเจ้าของ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันชอบ มื้อประกอบความดี จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้กับ พ่อนาคเก็บ นาคแม่น นาคโฟกัส นาคเม่น และก็นาคพัด ที่จะอุปสมบทในมื้อนี้ ขออย่าได้พบอันหาน อย่าได้ผ่านอันหาย นับแต่นี้ต่อไป ขอมีแต่ความสุข หายโศก หายโรค หายภัย หายพยาธิโรคา เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ขออานุภาพคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระส งฆ์ จงคุ้มครองปกปักรักษา ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ อิมินาสักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ สัคเคกาเม จรูเป คิริสิขรตเฏ จันตลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจคาเม ตรุวนคหเน เคหวัตถุมหิเขตเต ภุมมา จายันตุเทวา ชลถลวิสเม ยักขคันธัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุณันตุ อายาจนกาโล อยัมภทันตา อายาจนกาโล อยัมภทันตา อายาจนกาโล อยัมภทันตา พี่น้องเอ้ย คำว่าขวัญ ขวัญนี่มีความหมายจังได๋แหน่ ตั้งแต่เฒ่าแต่แก่เพิ่นน่ะพากันเอิ้นว่าขวัญเอ้ยให้ตาวมา ลองฟังเบิ่งเถิดนา สิจัดแจงแถลงไข บอกความหมายคำว่าขวัญ แต่โบราณเพิ่นพาเว้า คำว่าขวัญ ขวัญนี่ มีความหมายหลายขนาด ธรรมชาติแต่งสร้างให้มีพร้อมคู่สู่คน นับตั้งแต่เริ่มต้นถือกำเนิดมาเป็นคน ก็มีขวัญติดตัวคู่สู่คนบ่มีเว้น คำว่าขวัญ ขวัญนี่ มีความหมายหลายขนาด ธรรมชาติแต่งสร้างให้มีพร้อมคู่สู่คน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัว ผมรวมตัวเป็นวนเวียน ขอดก้นหอยเป็นวงล้อม เกิดเทิงจอมหัวเจ้า ขวัญเฮาค่อยกี่ตน บ่มีโตบ่มีตน แต่ว่าคนทุกข์สันได้หันหน้าไปเถิงขวัญ คำปรารภมอบอวลขวัญหากแม่นนามธรรม ขวัญสีดำแดงเขียว แม่นบ่มีผู้ใดฮู้ ยามดีใจชมสู่สุขสำบายหมดทุกสิ่ง ขวัญหนีเนื้อหนีคิง หากต่างคนต่างเอิ้นเสียงเว้ากะต่างกัน มีขวัญดีกะพ้องนั้น บางกะว่าขวัญหา ย หมู่ตายายว่าขวัญเสีย ต่างกะบ่นกะเว้า ซ่อมเบิ่งเฮาถือจากเอิ้น บังเอิญตกใจง่าย ว่าขวัญอ่อนทั่วค่าย ดีฮ้ายได้แก่ขวัญ สารพัดทุกสิ่งล้วน ของทุกอย่างใจ สมาน แนวที่เฮาแพงหากเอิ้นว่าขวัญหมดเกลี้ยง ผัวเมียนอนเฮียงข้าง หาสตางค์เลี้ยงลูกม่วน เอิ้นผัวขวัญเมียขวัญ ลูกกะขวัญได้ปากเว้า คนเฮาเอิ้นทั่วแผ่นดิน คือเท ศกาลฝากของกันแต่ละชิ้น เฮาเอิ้นว่าของขวัญ เข้าในสวนในนา ยังเอิ้นขวัญขึ้นมาเล่า ห้ามเอาเสาเฮือนตั้ง ในความหวังยังหาวมวล ยังเอิ้นว่าเสาขวัญ ฟังสำนวนเพิ่นบ่ง ชี้ ขวัญ ขวัญนี่ ได้เพิ่นพา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สี สี สิทธิพระพร บวรเวนวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคล ผลแปลงดีเลิศแล้ว พา ขวัญแก้วยกย่อมา มีทั้งเฒ่าพญาเสนาและอามาตย์ มีทั้งนักปราชญ์และปุโรหิต มีทั้งบัณฑิตและชาวเมืองพันทอง เขากะมานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือหลั่ง มา โฮมนั่งอยู่ซ้อนล้อน ตาสะออนบุญหลายหลาก บ่ผัดไผ ไปไกลมาฮ้อมใจส่งเสริม ย่อยกเงินมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างผู้ ละอ้างความดีร่วมกันมาทำบายศรี ให้เป็นมังคละดีอันวิเศษปราโลกเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศ สิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาเสริมวาสนาบูชาโชค หมดทุกข์โศกโพยภัยสิ่งจัญไรจงไกลห่าง อันตรายต่างๆ จงสูญหาย สุขสำบายอยู่แซ่บสอยบุญแลนหอยอยู่สุขี บุญมีเมตตาโลกี นี่ต้องหายเสียง ศรีศรีมื้อนี้นั้นมื้อสันวันดี วันดิถีเป็นเอกวันอเนกสวัสดีอาทิตย์ผูกใจ ศรีจันทร์กำจัดไพรี ศัตรูพินาศอังคารอาจมงคลพุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิดพฤหัสล้ำเลิศมหาพลาศุกร์ติยะเวนวิเศษเสาร์เป็นเกศแก้วจึงอุตตมัง คลาสุนักขัตตา สุมังคลาอุตตมโชคอุตตมดิถีอุตตมมหานิธิมหาสักขีพิลา ศรีศรีมื้อนี้หากเป็นวันดีล้ำในธรรมพุทธบาทปราศจากทุกข์หาย หายฮ้อนพองเย็น นับว่าได้ฤกษ์เป็นมื้อแม่นมหาชัยได้ฤกษ์งามยามดีหลอดลาขี้ด้วย เป็นมื้อราศี แจ่มแสงทองบ่หมองมน เป็นสิริมงคลในพิธีก่อร่างบำเพ็ญสร้างศาสนา ท่านจึงบายศรีให้สูตรขวัญเจ้านาคผู้สิบวชสืบสานทรงผ้าห่มเหลืองสิขอลา ปายเปลืองฆราวาสของโยมเข้าบำเพ็ญเพียรศีลบนพระองค์ทรงไว้อุทิศกายใจตั้งหวังบุญหนุนต่อ พ่อกับแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงเอาบุญให้สมนำตลอดวัตถุกรรมปู่ย่าตายายญาติทั้งหลายทั้งปวง ผู้เพิ่นเพียรถนอมเลี้ยงผ้าเหลืองบำเพ็ญสร้างรักษาศีลทรงขมวดบวชเป็นสงฆ์พระเจ้าให้บุญเข้ารักษา ขอมุ่งหวังตั้งหน้าเอาสังฆามาพาดไหล่นุ่งสบงทรงจีวรเพิ่นกล่าวไว้เป็นศิษย์ให้ พระพุทโธนาคก็ได้อวดโอ้สิถือฮีตคองวัดปฏิบัติตามตรงบ่ให้หลงคลองเข้า ยอดพระธรรมคำพระเจ้าของเฮาสิจำจือสิว่าดูบ่ถือไว้ให้เที่ยงธรรม ขอตอบยิงคนคำพ่อแม่พำเพียงมาสร้างพระผลบุญสมหนุนคุณแก้วพ่อแม่เลี้ยงมาแล้วสิบวชเฮียนเขียนอ่าน ตอบสนองแก่ท่านผู้เพียรตึง แม่นดอมเฮา นับแต่เมื่อปฏิสนธิเข้าเจ้าได้หวมมารดาผู้แม่ผู้ถือพากะต่างหลังแต่เก่ากี้มีอาการเกิดขึ้นวันคืนบ่คือเก่าแลงและเซ้าเข้าและน้ำกะเลยลืมเปลี่ยนแปลงเมื่อกินบ่ได้ ไข่บงอยู่ในชิงทั้งวิงเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ในท้องของเคยนำเคยกินกะรังเกียจทั้งฮาก แลงพวกเซ้าคำเข้าบ่อยากบายอยากได้หลายกินไข่พร้อม บางคำกินแล้วหากจังแม่นลำบากให้ มารดาเจ้ากะจ่อย นี่ลงเมื่อแม่ผู้มีครรภ์ท้องได้เดือนหนึ่งสองสามบ่มียามเป็นสุขได้ทุกข์ทรมานหลัง ลูกผู้มาสงสารในครรภ์ของแม่ได้ก่อร่างเสริมสร้างกายในเป็น 2-3 เดือนแม่ กะฮู้ลูกสามินอยู่ในครรภ์ เจ้ากำลังแปลงโตต่อเติมเสริมร่าง ลูกกำลังเสริมสร้างตนโตให้เกิดใหญ่เดือนที่ 4-5 ได้ในท้องกะแก่มัน ฮู้จักดิ้นดำน้องพยองตัว แม่กะยังเมามัวพองกินบ่ทันได้ จังแม่นทรมานหายสายใจเจ้าแม่ ท้องแก่ขึ้นมาได้ในตนเมื่อเดือน 6 ตนเติบขึ้นมานำกายกุมารเร่งจะเริ่มมาเรื่อย เดือน 7 เท่า ขาแข็งแฮงแก่ แม่ง่วงเหงาในท้องกะเติมเต็มเมื่อลูกแฮงดิ้น ความใหญ่มาหลายแม่พุงโลใหญ่โตทั้งอุ้มกุมารน้อย 8 เดือนเจ้ากะใหญ่เต็มเติมร่างขยายขึ้นเรือนหลัง แม่นี่ตั้งใจต่อรอการ ใจบ่บานพอคำ ลูกอยู่นำในท้อง จากสิดีหรือให้เป็นตายแม่บ่สวง ทั้งเป็นห่วงลูกน้อยในท้องกะแก่มา เดือนที่ 9 ลูกกะเราแข็งแรง บางคนถึง 10 เดือนจังลวงลงมาได้ แม่เจ้าถนอมไว้แต่เจ้าอยู่ในครรภ์ ทรมานแสนทุกข์เวทนาเหลือล้น แม่เป็นคนขันสู้น้ำขันวอนฮอดน้ำ อยู่ยังนอนทรมานทุกข์ให้แต่แข้งโอยพองโอ ย ได้ 9 เดือน 10 เดือนฮอดเมื่อลูกสิลวงมาหา ในอุราในสวงสมิงมึนเมาบน เจ็บในตัวในท้องในอุราสิมันมน นึกหาคุณพระเจ้าให้มาเข้า ซอยสู้ ย่านแต่ลูกขอกู้เอาชีวิตพังตาย เจ็บขึ้นมาพ่อพ่อเบิ่งบ่ทันจนหลงห้อง เจ็บขึ้นมาเป็นสาวก้าวเข้ามาก้าวใหญ่ใหญ่ เจ็บปานใดแม่พอใจขาดหน่อย เมิดเส้นใหญ่เส้นน้อยสิพังทิ่มแม่นบ่เหลือ ส่วนว่าพ่อเพิ่นก็ได้เอาเอื้อตุ้มต้อมถนอมบุตร ฮักสุดอกสุดใจสิ่งใดบ่มีเท่า แม่ของเฮากินฮ้อนนอนไฟเผาจี่ แม่สายแนนแนบข้างเฮาก็เอิ้นว่าอยู่กรรม พ่อแม่อดสาค ำเศร้าคำเพียนแพง ทั้งอาหารการกินเที่ยวแสวงมาก่อน ทั้งนมโจก็คอยดูเลี้ยงมา มลงแลหินบ่มีได้ไปตอน พ่อแม่พร้อมได้เลี้ยงใหญ่มาเป็นสาว ฮอดถึงคราวพอควร สิบวชเฮียนเขียนแล้ว นาคขอผงใจมันพรหมจรรย์ทรงเพศ ตัดกิเลสละแล้ว ทูลแก้วตอบสนอง ท่านจึงได้เรียกฮ้องเอิ้นใส่ให้ขวัญมา ขวัญเอ๋ยขวัญ ได้ยินพราหมณ์เรียกเอิ้นให้เจ้าเอ๋ยมาหา พราหมณ์บายศรีสู่ขวัญทำมวลให้มาพร้อม หากจะยินดีน้อมได้โกนผมโกนหนวด สิได้บวชสืบสั่งทรงผ้าห่มเหลือง สิหันไปสู่เบื้องนี้กองทองธรรมบริสุทธิ์กายใจ บ่ห่วงใยทางบ้าน บ่มีการยากยุ่ง ในความคารวะ นี่พระบาทของพระเจ้าเฮาสิได้ทำเพียร จิตอย่าเผลอใจอย่าเปื้อนหันเปลี่ยนไปทางผิด มาสถิตอยู่กับขวัญทำมวลให้มาพร้อม พี่น้องมาห่มล้อมพร้อมทั้งกันหลาย แสดงจิต กายใจ นั่งพนมมือน้อม เพิ่นกะพากันพร้อมสาธุการนำลูก ถูกตามของพระเจ้าเฮาสิได้เพิ่งบุญ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญก็ลงเล่นน้ำให้ข้ามหาดทรายแดง แม่นว่าฝนตกแฮงให้แข่งมาถึงบ้าน คันแม่นหัวลมต้านอย่าได้ไปสนหม ลมสิพัดต้นไม้เต็งไว้บ่ได้มา ขวัญเจ้าไปหาเล่นนอนเว้นให้เฝ้า เตือน ให้เจ้าลุกเจ้าเฟื่อนอย่าไปค้างอยู่ดน อย่าไปสุกหัวหลัก อย่าไปขัดตาสนแหมขึ้นอยู่บ้านเพิ่น เสียงพ่อพราหมณ์เอิ้นให้มาเข้าว่าสู่คีง ว่ามา เด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย อย่าไปหยุดอยู่นิ่งกลางท่งให้แดดเผา อย่าไปเซาในดอนไปพักนอนดูเงาใน มาไวๆ พี่น้องถ้า ขวัญนาคมาพี่น้องม่วน เวลาจวนเจ้าสิได้ห่มผ้าจีวรตุ้มห่อกาย ถ้าบ่ หายกายบ่ห่อนอย่าแสนนอนไปทางใหม่ คิงบ่ตายกายบ่ล้มสิหนีลมบ่แม่นแนว ขวัญเจ้ามาฮอดแล้วอย่าได้จมมาเหม็นคาว คิงบ่เข้านวลใยอย่าสิไปจาเว้า กินข้าวผีให้เจ้าฮาก เคี้ยวหมากผีให้เจ้าถ่ม ให้เจ้าม่วนเจ้าลาง วางถิ่มแล้วจั่งมา พาข้าวต้มเพิ่นได้แต่งมาคอย ผู้ปานีเพิ่นแต่งเตรียมมาไว้ ไว้เลืออ้อยข้าวหวานเพิ่นได้แต่ง ป่าเพิ่นทิ้งผสมจำแก้วหวา น เชิญขวัญเจ้ามากินให้มันอิ่ม คันแม่นกินอิ่มแล้วให้ขวัญเจ้าเข้าสู่คิง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นมาถึงมื้อนี้วันที่ทำกุศล เป็นมหามงคลแม่นดีเหลือล้น ญาติทุกคนกลับมาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญนาคเจ้ามาเข้าสู่คิง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญจะมาฮอดไฮ่อย่าไปส่อนปลาหนา ขวัญจะมาฮอดนาอย่าไปส่อนปลาเข็ง ขวัญจะมาฮอดเฮาจงอยู่สมกินเย็น ขวัญจะไปพักห้องพักผ่อนทางไกล ขวัญจะลงไปไทยเที่ยวเพิ่มทางพุ้น ขวัญจะไปทางกำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียฝ่ายใต้เขมรนั่นให้ด่วนมา หรือจะไปเอาบุญวันตามสารวันท่องเที่ยว เที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เฮือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วน เชิญเอาขวัญนาคเจ้าให้มาเข้า สู่คิง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อมมาอยู่พร้อมญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคาแพ้พ่ายหายขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต ่างๆ ให้หนีห่างไกลสูญ ว่ามา เด้อขวัญเอ้ ย มาเด้ ไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ตะเว็นตกลับป่าแสง ตะเว็นแดงลับป่าไม้ ขวัญเจ้าอยู่หนใต้ ขวัญเจ้าอยู่หนเหนือ ก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ ย มาเด้อขวัญเอ้ย สัทธาโสธี ภวันตุเต กับการบายศรีสู่ขวัญครับ ถือว่าในช่วงแรกนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็สิเป็นการวิดฟายเนาะ ฟายกู้ฟายนะครับ ให้ได้มงคลคืนนะ เรียกว่าการวิดฟายก็คือการซิด น้ำมนต์นี่แหละครับ พี่น้องเฮาแบมือไว้เด้อ เจ้านาคแบมือไว้เพื่อรับน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านว่าน้ำขันนี้คือวิเศษพุทธกัง มีพลังเหลือหลายซิดไปถืกไผแล้ว สิมีเงินคำแก้วแนวมงคลล้ำค่า มียศถามากล้นบ่จนแท้แต่อย่างใด ซิดไปเหนือไปใต้ถืกไผกะตามซ่าง ปัญญาใสสว่างแจ้งเห็นฮู้ฟังธรรม ไผผู้มีกรรมให้สิสำบายหายส่วง เคยเจ็บหน่วงปวดเล่าคราวนี้สิส่วงหาย น้ำวิดฟาย อันนี้พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกเจ้าประทานแล้วจั่งซิดไป ถืกคนไข้เจ็บไข้ปวดปวงกะสิหายส่วงเนื้อมีแฮงขึ้นกะส่วงเศร้า ถืกแม่ยาย้ายเฒ่าผมขาวแข้วหล่อน หนังยานยานกะสิหลอนตั้งขึ้นสองเต้าเต่งตึง ถืกพ่อผู้ตาเฒ่าผมขาวเสียงฟ้าว กะสิกลับเป็นบ่าวซ่ำน้อย แข็งขึ้นกว่าหลัง มีพลังกันสร้างเตะปี๊บดังอยู่ทวนทวน ม่วนหมู่สาวซ่ำน้อยกะมัวโอ้เอานำ ถืกคนดำคนแหล่สิกลับขาวเกลี้ยงมื่น นี่บ่คนดำคนแหล่ ถืกคนดำคนแหล่ สิกลับขาวเกลี้ยงมื่น อายุยืนฮอดร้อยงามจ้อยดั่งมัทรี ถืกคนดีกะสิดีไปหน้ามีวิชาหลายซอ ถืกคุณแม่คุณพ่อทั้งพ่อลุงแม่ป้าอาลาเพิ่นกะแฮงดี น้ำอันนี้มีคุณ อันวิเศษ สามารถตัดเหตุฮ้อนให้หายจ้อยเสื่อมสูญ ไผมีบุญกะเลยถืกน้ำวิดฟายฟงใส่ มียศใหญ่เลิศล้ำเจริญขึ้นคู่สู่คน ฟงไปถืกผู้ซอยกะขอให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ ฟงไปถืกผู้ใหญ่กะขอให้ได้เป็นกำนัน ฟงไปถืกนายพันให้เป็นนายพลพุ้นเด้อ ฟงไปถืกนายอำเภอกะขอให้เป็นผู้ว่า ฟงไปถืกพ่อค้าแม่ค้าให้มีแต่กำไร ฟงไปถืกผู้ใด ผู้ใดกะฮุ่งเฮืองเด้ออีพ่อ ฟงไปถืก อสม. ฟงไปถืก อบต. ฟงไปถืก สท. ฟงไปถืกผู้ใดผู้ใดกะขอให้ถืกรางวัลที่ 1 กันทุกผู้ทุกคนเด้อ สทา โสตถี ภวันตุ เต